ናትካ መሳርሕትካ ኣለዉ። እዎ እዎ፣ መሳርሕተይ ዳ ኣለኒ እኮ፣ መሳርሕተይ ጎጆ ኣለኒ። ኣቶ ጎጆ ኣለኒ። መሳርሕተይ ጎጆ ጎጆ ዝጎጀብ ዘሎ። እወ። ንስኹም ዳ ጉዳይ ቀጣቢልኩም ንሕዝኩም ኣለኹም፣ ከቢድ ጉዳይ ማለት እዩ። እወ፣ ኣቶ ጎጆ ኣሎ ምሳይ። ንሱ ከማን ወላ ፕሬዚደንት መምስ መፀ ዓመት ዓመት ንሱ እዩ ክዘራርቦ ማለት እዩ ምስ መንግስቲ። ሕጂ ኣነ ምስ ተቀየርኩ ቤት ፅሕፈት ንዕኡ ከዓ ደልዩ ኣሎ። እሞ እቲ ቀንዲ መኻሪኻ ዘሎ ጎጆ እዩ ብሰዓት እዚ? እዎ፣ ላዕለዋይ። ኣድቫይዘር ማለት ከም ኣማኻሪ። እዎ። ሓሳብ ኣመንጫዊ። እዎ። እሞ እንታይ ኹም ክትገብሩና ትሓስቡ ዘለኹም? ማለት ከመይ እቲ መፃኢና እንታይ እዩ ዝረኣየኩም ዘሎ? መፃኢና ዳ 2026 ወርሒ 8 እያ ዘላ እታ መወዳእታ። ኣቤት ኣቤት! ወርሒ 8 2026፣ ወርሒ 8፣ ወርሒ 9። እንታይ ክትገብሩ ማለት እዩ? ሽዑ ናብ ምርጫ ክትቀርቡ? እዋ፣ ሽዑ ከዓ እቲ መወዳእታ ዝመፅእ ክመፅእ። ናበይ ኢኹም ክትኣትዉ? ኤርትራዋት ኢኹም ክትወዳደሩ ትሓስቡ ዘለኹም ዋላ እንታይ? እዋ፣ ኣነ ዳ ግድን ኣነ ንበይነ ክኣቱ እየ ታይ ዳ ግድን። ከምኡ መደብ ዘለካ ክልተ ሽሕን ዕስራን ክንደይን ኢልካኒ? 25? ዕስራን እያ 26 ወርሒ 8። ብኤርትራ ከ ተቐቢሎሞ ድዮም እቶም መዋድርትኻ? ንዓይ እዚ ህዝቢ እዚ ተተቐቢልዎ እኮ ካልእ ሰብ ወላ ሓንቲ እኮ። ሕጂ እቲ ክስታይ እቶም ናይ ኤርትራ ቲቪ ገለ መለ ከዓ ያው ንሶም ከዓ ንዕኦም ከዓ ብክስታይ ገለ መሰጅ፣ ሓንቲ መሰጅ ተሊኢኻ እኮ ኤርትራ ኣትያ ኣላ። ሕጂ ኣነ ብዚኣ እንተተዛሪብያ ኣብ ኤርትራስ ክትኣትያ፣ ኣብ ኤርትራ ኮይኖም ክሰምዑን እዮም ንዓይ። ክቡር መራሒና ሸላ፣ ይቕሬታ ኣቶ ቱፓክ ክንኮልፈኩም። ክድውለይ እንድዮም ፀኒሖም ብውሽጢ፣ ጉዳይ ውሽጢ ዓዲ ኣይትሰከፍ ኢሎምኻ። እቶም ዝነበሩ እንዳ ዜና ከም ደለዉ ውሪድና፣ ከም ቀዳማይ ኣመኻርን ሓላፊ ሚኒስተር ዜና ከዓ፣ ሚኒስትሪ ዜና ከዓ ጎጆ ከም ኣቐሚጥካዮ ዘለኻ፣ ንሕና ካሜራማናት ናይ ቲክቶክ ከዓ እጃምና ክነበርክት፣ ከም በዓል ዲጄ ሓዘካ ፖላይስ ናይ ቲክቶክ ከዓ፣ ከም በዓል ሓዘካ ኣብረሮም ናይ ብርጌድ ንሓመዱ ወኪሉ፣ ሓደ ከዓ ናይ ህግደፍ ነበር ከዓ ዲጄ ሓዘካ፣ ከም ፖላይስ ኮይና ከም ሴክሪቲ ናትካ ከዓ ኣለና፣ ኣጆኻ ኩራዕ ኣብ ጎንኻ ኢሎምካ ኣለዉ። ሕጂ መፅያት እንታ መልእኽቲ ከብሉ እዮም ፀኒሖም። ስለዚ እንታይ ትብሎም ነዚኦም ሰባት እዚኦም? ከስከ ሓሳብ ክሃቦም። እዚ ኩሉ ገበናት፣ እዚ ኩሉ ቅትለት ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ኤርትራ፣ ኣብዚ መንእሰይ ኤርትራ፣ ኣብ ኩልና ዝወረደ፣ ብኢሳያስ ዝወረደስ፣ እዚ ኩሉ ትሪኦ ዘለኻ ስደት ኤክሶደስ ብኸመይ ኢኻ እንታይ ኢኻ ከመይ ኢኻ ክትገብሮ? ማለት ብኸመይ ኢኻ ክትሕዞ ነዚ ጉዳይ እዚ? ሃገር ምልእቲ ናብ ፀልማት ቀይርዋ ዘሎ ስርዓት እዚ ኣብኡ ዝሰማማዕ ዲኻ ብዚ ሓሳብ መጀመርያ? እወ፣ ና እያ ይሰማማዕ። ወላ እቲ ምሸለቀ እቲ ክስታይ እንዲኾነና እቲ ደም እኮ ኣይመፀ፣ እንታይ እቲ ደም ከይዱ ከይዱ እንዲ ኣይትመልሶን ኢኻ፣ ዝመተስ ኣይምለስን እንዲ። ግን እንታይ ንገብር? ንኢሳያስ ኣፈወርቂ ኮፍ ኣቢልካ በቃ ክስታይ በቃ ሸላ ገዲፈልካ ኣለኹ፣ ኩርሰይ ገዲፈልካ ኣለኹ ጥራይ ምባል፣ ብዘይ ደም ማለት እዩ። ደም ንመፃኢ እውን ነቲ ሃገር ሲ ፅቡቅ ክትከውን ኢሉ ሓሲቡ ንዓይ እንዶ እታ ኮርሲ ዝገድፈለይ ከማን ፅቡቅ ገሩ። ኣነ ንሱ እየ ከማን ዝላቦ ካብ ብጎነፅ ብደማት ብከምዚኣ። ኣብዚኣ ከዓ እንታይ ይብሉካ ኣለዉ? ክቡር መራሒና ሸላ፣ ደረጃ ትምህርትኹም ክንደይ እዩ ዝኸውን ዘሎ? ንህዝቢ ደተፍልጥዎ ከምቲ ብቕንዕና ዝመረፀኩም ኣብ ንግስነት ደደየበኩም ሲ ብቕንዕና ደትምልሱልና ፅቡቕ ነይሩ መራሒና ብሉ ኣለዉ ብታሕቲ። ያ፣ ኣነ ሕጂ ሻድሻይ ክፍሊ በፂሐ፣ ሻድሻይ ክፍሊ በፂሐ ኣለኹ። ኣነ ኣብ ትምህርቲ ሻድሻይ በፂሐ ኣለኹ። ሓንቲ ከዓ ናትካ ሞዴል ዝኾነት ሃገርሲ ኣየነይቲ እያ? ከምኣ ክገብራ እየ ትብላ፣ ንኤርትራስ ከምዚኣ ሃገር ክቕይራ ኢልካ ትሓስባስ ኣየነይቲ እያ ብሉካ ኣለዉ። ዱባይ እያ። ኦኬ፣ ከም ዱባይ ፅቡቅ ሕቶ። ካልእ ጥዕይ ዝበለ ሕቶ ስጋብ ተሓቱ ማለት እዩ፣ እዛ ክደጋግምዋ ዝወዓልኩም ክንሓቶ፣ ጉዳይ ግብረ ሰዶም ኣብ ዓድና ተፍቅደልና ዲኻ? ዝተካል ህዝቢ እዚ ዘይሓቶ ሕቶ ይብሉ። ንዓይ ነፍቅደሉ እና ግብረ ሰዶም። እንተተረኺቦም ከ እንታይ ዓይነት መቕፃዕቲ እዩ ክውሰነሎም? ሕጂ እቲ ውሳነ ንብሎ በብዞበን ማለት እዩ። ሕጂ ነናተን ዞባ ነናተን ሕጊ ማለት እዩ። ሕጂ እንታይ እዩ እቲ ሕግታት? ሕጂ ኣብ ነናተን ዞባ እቲ ሕጊ ናይ ኣመሓዳሪ እቲ ህዝቢ እዩ ዝመርፆ። ሕጂ ግብረ ሰዶም ተተረኸብስ እንታይ ይገበር? ሕጂ እቲ ህዝቢ እዩ ዝመርፆ። እቲ ህዝቢ ከዓ ነናተን ዞባ ከዓ ነናተን ሕጊ፣ ኣብ ከምዚ ናይ ግብረ ሰዶም ተኾይኑ ነናተን ዞባ ነናተን ሕጊ። ኣብ ሓንቲ ሕጊ ክቕተል እንተሎ ይቕተልዎ፣ ኣብ ካልእ ሕጊ፣ ኣብ ነናቱ ሕጊ ዘዝተረኸበን ዞባታት ማለት ኣብተን ዝተረኸበን ዞባታት ንሳታ ዞባ ንሳ ትፈርዶ ማለት እዩ። ሕጂ ኣብ ዞባ ከምዚኣ ክቕተል እንተተፈሪዱ ከምቲ ዝበልዎ ክእሰር ክንዲዚ ዓመታት ሙሉእ መዓልቲ ተጥዋል ከምኡ ይባል፣ ወይ ከምዚ ገርካ ሓፂብካ ማጨሎት ወሲድካ ገለ እንተኢሎም ይውሰድዎ፣ ነናቶም ዞባ ማለት እዩ። ዘዘቦም ዘዝግበሮ ማለት እዩ። ሕና ሸላ እዚ ኩሉ ኣሚንናዮም ኮለናስ ይሽፍኑና ኣለዉ። ስለያ ናቱ ድዮም ኣብቲ ገዛ ዘለዉ ከይረኣዩ ፈሪሑ። ና ና ና ና ክስታይ ና ና ና ጀማዓ ና ና ና ከምዚ ኣይኮነን። ላ ላ ላ ከምዚ ሕማቕ ኣይትሕሰቡ፣ ሕማቕ ኣይትሕሰቡ። ምናልባት እቶም ናትካ ስለያ ከይኮኑ ኣብቲ ገዛ ዘለዉ ብኡ ምክንያት ከይትኾን ትሽፍኖም ዘለኻ ኢሎም እዮም። ላ ላ ላ ስለያስ ኣይኮነን። ላ ላ ተምሃሮ ከመይ ደቂ ገዛ ጉዳይ ዓይኒ ምድሪ ከመይ ይኸውን ኣብ ዓድና ይብሉኻ ኣለዉ። ዓይኒ ምድሪ ዳርጋ የብልናን መብዛሕትኡ። ዓይኒ ምድሪ ዘሎ እዩ ብዓለም። ያ፣ ዓይኒ ምድሪ ኣይትፈልጦን፧ እንታይ ዓይኒ ምድሪ፧ ዓይኒ ምድሪ ማለት ሽንቲ ቤት ማለት እዩ። እሞ ከም ቀደምናስ ኣብ ደገ ዲና ክንሸይና ፈቐዶ መንገዲ፣ ብእምኒ ዲና ክንማሶ፣ ከመይ ይኸውን እቲ ጉዳይ እቲ ምዕባለ ኣብ ዓድና ብሉኻ ኣለዉ። ና ና ብእምኒ ዝበሃል ምምሳግ የለን። ኣብ ሕጂ ብከምዚ ብሽቓቕ እዩ፣ ኩሉ ሽቓቕ ዝስራሕ እዩ። ብሽቓቕ እዩ። ኣብ ሽቓቕ ከዓ ብሽቓቕ ከዓ ይሸይን ማለት ሰብ። ኦኬ፣ ኣብዚኣ ከዓ ሓንቲ ሕቶ ካብ ናተይ ማለት እዩ ክውስኸላ። እቲ ሽንቲ ቤት ተሰሪሑ ኣሎ፣ መወዳእትኡ ተኣኻኺቡ ብሓደ ቱቦ ይኸይድ ፍሉጥ እዩ፣ ግን ናበየነይቲ ሃገር ኢልካ ኣንፈቱ ክትጉሕፎ፧ ሱዳን ኣብቲ ባሕሪ። እቲ ባሕሪ ማለት ክብከል እዩ፣ እቲ ዝበለፀ ባሕርን ዓሳታትን ዘለዎ ናትና እዩ። ሶ ዋላ ሻዕብያ እውን ናብቲ ባሕሪ ኣይደፍኦን እዩ፣ ብሕጊ ዓለም ዋላ ኩልኩል እዩ ናብቲ ናትና። ንእሱራት ጉዳይ እሱራት ከኸመይ እዩ፧ ኣዋልድ ገለ ክፍቀዳሎም ድዮም መንግስቲ፧ ወዎ፣ ግድን ግድን፣ እሱራት ግድን ክፍቀደሎም እዩ። ዋላ ቴሌፎን ክፍቀደሎም እዩ፣ ዋላ ኣዋልድ ክፍቀዳሎም እዩ። ዋላ ሰበይቲ ገለ እንተሃላቶ ከዓ ከምዚ ሰሙን ኣብ ሰሙን ሰለስተ ሻዕ ገዝኡ በፂሑ ይመፅእ፣ ኣብ ቀዳሚ ሰንበት ዓርቢ ሶኒካ ይምለስ ንቤት ምሰቲ። ሓው ንጉስ። ግን ክቡር መራሒናስ ከምዚ እንድሕር ኮይኑ ትእሱርሲ ናይቲ እስሪ ቤት ከፊሉ ድዩ ክእሰር፧ ሰለስተ ግዜ ገዝኡ ሰበይቲ ቢሉ ቴሌፎን። ኣብ ቤት ምሰቲ እውን ግድን ስራሕ ክህልዎ ኣለዎ፣ ስራሕ ክሰርሕ ኣለዎ፣ ስራሕ ማለት ደሞዝ ዝኽፈለሉ ስራሕ። እንደገና ከዓ ካብ ሶኒ ስጋብ ዓርቢ ኣብ ስራሕ ኣብ ቤት ምሰቲ ኮይኑ ይሰርሕ፣ እንደገና ናይ ቤት ምሰቲ ስራሕ ማለት እዩ። ካብኡ ከዓ ቀዳሚ ሰንበት ሶኒ ከዓ ፈሪሙ በቲ ሕጊ ፈሪሙ ብዋሕስ ማለት እዩ፣ ስድሩ ተዋሒሶም የውፅዎ ማለት እዩ። ከምዞም ዳንጀራታት ዓበይ ገበን ዝገበሩ ምሸለካ ከምዚ ምሸለካ ቀሊል ኣይኮነን። ነዞም ገበናት ዓብይ ዝገበሩ ክወፁ ይክእሉ እዮም። ከምዚ ቴሮሪስት ገለመለ፣ ከምዚ ኣስጋእቲ ተኮይኖም ነቲ ህዝቢ ወይ ኣስጋእቲ ተኮይኖም ነቲ ሕብረተሰብ ንዓና ወይ ከዓ ነቲ ሕብረተሰብ ነቲ ከተማ ዝቕመጥ ግድን ንሶም ክስታይ ወላ ስራሕ ኣለዎም፣ ግን ፍቱሕ እቲ ግዜኦም ሲ ወላ ቴሌቪዥን ክፍቀዶም ኣሎ፣ ኩሉ ነገረት ክፍቀዶም ኣሎ። ጉዳይ ሓሽሽ ከ እንታይ ኣለካ ሓሳብ ብሉካ ኣለዉ፧ እንታይ፧ ጉዳይ ሓሽሽ። እወ፣ ሓሽሽ ማሪዋና። ሕጂ እዚ እኮ ኣብ ድሓን ወላ ያ ኣብ ድኳን ንሱ ኣብ ድኳን ክንሸጦ ኣና። ፅቡቅ ፅቡቅ ፍትሓዊ ዝኾነ ነገር። ፍትሓዊ መንግስቲ ኣለኻና። ሕጂ እኮ ወላ ትርኢ እንዲኻ፣ ወላ ዝኾነ ሃገር እኮ ዝደልዩ ይስሕብ፣ ዘይደልዩ ይገድፎ። ንሱ ዝደሊ ይስሕብ፣ ዘይደሊ ካ ይገድፎ። እታ ክስታይ ሲ ብነፃ ተኾነ ከመይ ይብሉካ ኣለዉ፧ ኣይነ፧ ጉዳይታ ምጠ። እንታይ ምጥኸ፧ ጉዳይ ምጥር ብሉካ ኣለዉ ሸላ ዓርከይ። እዎ፣ እሞ ናፃ ሕጂ ናፃ ካበየን ክመፃ እተን ኣዋልድ፧ ሕጂ ተን ዘምፅወን ኮ እቶም እንዳበሻውል እዮም ዘምፅወን። ሕጂ ብናፃ እሞ ከመይ ብናፃ፧ የለን፣ ብናፃ ክህሉ ክኸውን የብሉን። ያ፣ ብናፃስ ምሸለካ እቲ ሰብ ከዓ ተረዳእኒ። ስለምንታይ፧ ንሱ ከዓ ስራሕ እኳ እዩ፣ ሞያ እዩ። ነተን ኣዋልድ ከዓ ሞያ ስለዝኾነ ተዳሃን። እሱራት ሕጂ ዓደስ እዮም እኮ ዝበልዑ። ና ና ና ና ዓደስ ዝበሃል። ና ና ና ዓደስ ኣይነብልዖምን። እንታይ ክነብልዖም ና፧ ባዕሉ እቲ ቤት ምሰቲ ሕጂ ዝተፈላለየ ምግቢ ወላ እቶም እሱራት ንግሆ ሕጂ ክስታይ እንተተበልዖም፣ ስፓጌቲ እንተተበልዖም፣ ምሸት ታይ ባስታ ይበልዑ። ቀትሪ እሱራት እወ፣ ንግሆ ከዓ ክስታይ። እሱራት እንታይ ከማኹም ፍጡራት ደቂ ኣዳም ድዮም፧ እንታይ ደኣ ደለኽዮ፧ ፅቡቅ። ኣብኡ እንታይ እዮም ኮፍ ኢሎም፧ ንሶም እኮ እቲ ቤት ምሰቲ ከዓ ርእዮባ። ወላ ኣብዚ ኣብ ዓለም እኮ ወላ ክፉት ገዛ ተዓሰር እምበር ቤት ምሰቲ ቤት ምሰቲ ምዃኑ ኣይተርፍን። ኣብ ፀባብ ትኹን ኣብ ገፋሕ ትኹን ሽወያ ፍልልይ እዩ ዘለዎ እምበር ቤት ምሰቲ ቤት ምሰቲ። ኣብ ቤት ምሰቲ ከዓ መሰሎም ክሕልወሎም እሱራት። ብዛዕባ እቶም ምሁራት ዝበሃሉ ኣብታ ሃገርሲ ብዛዕባኦም እንታይ ተሓሳስባ ካብለካ፧ እወ፣ ሕጂ እቶም ምሁራት ኣብ ዓለም ከኽብሮም ዘለኒ፣ እቶም ምሁራት ክኸብሩ ኣለዎም። ቀዳማይ ነገር፣ ዝተምሃረ ሰብ ክኸብር ኣለዎ። ንምንታይ ኢሉ ፅዒሩ ዝተምሃረ ሰብ፧ ዝተምሃረን ዘይተምሃረን ክፈላለ ኣለዎ እዩ ዝበሃል። ሕጂ ተምሃሮ ኣበይ ዝበፅሕ ኣለዎ እንዲገል ዝበሃል። ተምሃራይ ግን ተዳሃን ዝተምሃረ ሞዩ፣ ኣብ ሞዩ ከዓ ተዳሃን ዝተምሃረ። ሕጂ ዶክተር ተተምሃረ፣ ሕጂ መጥባሕቲ ክትገብር ሲ፣ ሓደ ሰብ መጥባሕቲ ክገብር ሲ ናብ ካልእ ሃገር ክኸይድ የብሉን። ኣብ ሃገርናስ መፅሓፍ፣ እታ መፅሓፍ ናይ ዶክተር ይብለካ ኣለኹ። እታ መፅሓፍ ናይ ዓለም ሙሉእ ዶክተር ሲ ብትግርኛ ክትቅየር ኣለዋ። እዛ እዚ ዩኒቨርሲቲ ከድካ ኣብ ኣሜሪካ ምምሃር፣ ኣብ ቻይና ምምሃር ተዳሃን እዚ ተቐይሩ። ሸላ ክቡር መራሒና ሸላ ማለት እዩ። ኣብዚኣ እንታይ ይብሉ ኣለዉ? ጉዳይ ስርቅስ ከመይ ተኾነ ሓይሽ? ከመይ ተገበርናዮ? ወይ ደኣ ከምኣ ትብል ዘላ። ጉዳይ ስርቅስ ከመይ ተኾነ ትሓይሽ? ሕጂ ስርቂ ተረዳና፣ ስርቂ ሕሉፍ ሕሉፍ እዩ። ተረዳና? ብዝሓለፈ ስርቂ። ሕጂ እንታይ ይብልዎ? ሕጂ ኣብ ክስታይ ይብልዎ፣ ስርቅስ ሞያ እዩ ኢልና፣ መለስ እዩ ምሂርና፣ ዓና እዚኣ ከምኡ እዩ ይብልና። ስርቂ ስራሕ እዩ፣ ተተሒዝካ ገበን እዩ። ገበን እዩ። እወ፣ ንሳ ሕጂ ከምኡ ኢልና ኢና፣ ብኸምኡ ኢና ሕጂ ሸለፍ ሸለፍ ነብላ። ሕጂ ተጋሩሲ ጉዳይ ባሕሪ ይምልከተና ድዩ? ይብለካ ኣሎ ሓደ ሓውና። እዚኣ ሕጂ ክንደይ ዓመታት እዩ ብኸምዚ ጸገማት ገለገለ፣ እዚ ጸገማት ጸሊእና ኢና ዘለና። እዚ ከምዚኣ ጸገማት ኣብኡ ዝምልከቶ ሰብ የብሉን። ተረዳሃኒ? ንሶም ክስታይ ኢና ንቦም። ኖርማል ኣብኡ መጺኦም ካብ ክስታይ ዝመጾም ካብ ዝኾነ ሃገራት መጺዎም ማለት እዩ። ካብ ቻይና መጽእ፣ ካብ ገለ ዝመጾም ኮንቲነር ትኽሉ ንዓዶም ክኣቱ ኣለዎ። ትሬን ወላ ዘን ዙግ ትሬን ማለት እዩ። ዘን ትሬን ካብ ኤርትራ ትኽላ ኢትዮጵያ ትኣቱ ክትህሉ ኣለዋ። ንዕኦም ሕጂ ካብ ኤርትራ ምትእትታው ገለገለ የለን። ጉዳይ ባሕሪ ደሓን፣ ጉዳይ ባሕሪ እሞ ተሓንጺጹ እንዲ፣ ዝተሓንጸጸ ቦታ እሞ እንታይ፣ እዚ ተሓንጺጹ እዩ ተረዳ። እወ፣ ሕጂ እንታይ ይብሉኻ ኣለዉ? ከመይ ኢኻ ትሓስባ? ድሕሪ ንኣብነት ሲ ግድን ክንዘምተኩም ኣለና፣ ባሕሪ ክንወስድ ኢና ኢሎም መጺኦም። ና፣ እዚ ተቐዳዲምና ምስ ዓለም እኳ እዚ ኣይፈለጥዋ ዘለዉ እዛ ዓለም እዚኣ። እዚኦም ጎሪሕናሎም ክጸንሕ ኣለና እዛ ዓለም እዚኣ። ንሕና ቀዳማይ ነገር ምስ ዓለም ለኻዊ እንተፈሪምና፣ ዋ። ምስ ማንም ሃገር ዓለም ጸገም ዝበሃል ኣየድልየናን ኢልና፣ ኲናት ዝበሃል ምስ ማንም ዓለም ኣየድልየናን እዩ። ንሓና ቀይሕ ባሕሪ ቦምባ ኣብኣ ኮይኖም ራኬት ተሰዲዶማ ናብ ፕላኔት እኮ፣ እታ ፕላኔት ኣንኮል እያ ትዝርጋሕ። ያ። ናይ ዓለም ምልእቲ ኮምፓስ እያ ዘላ እታ ቀይሕ ባሕሪ። ኣብዚኣ ተኺሎም ተርዳን ናብ ኩላ ተዋፍር እታ ኣብ ቀይሕ ባሕሪ ዘላ። ሕጂ ስለምንታይ ብኣጋና ክንሽፍና ንኽእል ኢና ነታ ዓለም? ሕጂ ስዊዝ እንታይ ትብል? ኣብ ስዊዝ ምሽ ባንክ ናይ ዓለም እዩ። እቲ ገንዘብ ባንክ ናይ ዓለም ኣብ ስዊዝ ዘሎ። ስዊዝ ኲናት ኣይግበራን እዩ ኣብ ስዊዝ። ተርዳን ስለምንታይ? ባንክ ናይ ዓለም ኣብኡ ስለ ዝኾነ፣ ዝኾነ ሓለፊ ኣብኡ ስለ ዝቆምጦ ገንዘብ። ንሕና ከዓ ቀይሕ ባሕሪ ናይ ብምሉእ ውኪል ናይ ዓለም ስለ ዝኾነ፣ ናይ ዓለም ምሉእ ጠራፊት ስለ ዝኾነ፣ ንሳ ከዓ ብኸምኣ ተጠቂምና ንሕና ከዓ ኲናት ዝገበረት ብሕጊ ብዓለም ትሕተት ማለት እዩ። ፕሬዚደንት ብዙሕ ኣብ ኣከዳድና ገለ ክግደስ የብሉን። ና፣ ክዳውንቲ ጨና ንገብር ኣሎ ፕሬዚደንት። ያ፣ ኦኬ። ዋ፣ ካለ። ዋ። ናትካ ደሞዝ ጉዳይካስ ከመይ ይኸውን? እዚኣ ናይ ብዙሓት ሕቶ እያ። እዚኣ ረሲዐያ ነይረ። ንዓይ ደኣ ኣብ ወርሒ 50,000፣ 50,000። ዋ፣ ኣብ ወርሒ። ንመን እዩ? ብዶላር ማለት ድዩ? እወ። ኣውሒድካዮ፣ ዋ፣ 50,000። ዋካ ዋካ ገለ ሳይት 50,000 ውዒዱ፣ ዋ። ሃ? ዋካ ዋካ ገለ መለ ሓምሳ ሽሕ ሳይት ውዒዱ። ሕጂ 50,000 ኣብ ወርሒ እኮ ገዛ እኮ ንዓይ እኮ ግድን እኮ ገዛ እኮ ናይ መንግስቲ ገዛ፣ ናይ መንግስቲ ገዛ እዩ። ምስ ተቐየርኩ ካልእ ፕረዚደንት እዩ ኮፍ ክብለሉ። ኦኬ፣ ሕጂ ናይ ነጻ ገዛ፣ ናይ ነጻ መኪና ክወሃበካ 50,000 እዩ። ሲ? ወ ሕጂ ወ ተረዲኻኒ ወ እቲ ህዝቢ ይኣኽሎ እዩ ስምዑኒ እንዶ ይኣኽሎ እዩ፣ ይኣኽሎ። ከም መጠን ፕሬዚደንት ግን ኣብ ዝኸድካዮ ብናጻ ኢኻ ክትበልዕ ክትሰቲ ገለ ማለት እዩ። 50,000። እንታይ ዳ ከፍል ዳ ኣነ ዳ? ነቶም ጽቡቕ ጌርና ትግርኛ ደይርዳኣና ሲ ብእንግሊሽ ገለ በለና መልእኽቲ ሕልፍ። ያ። Hello, hello. My name. Hello, hello. Hello. Hello, hello. Easy. ክቡር መራሒና። ዋ እቲ ቴሌፎን ከማን ኣቢና ኢኹም፣ ብኸመይ ክነውጸኩም ኢኻ? ምጻእ ኣቢኹም እኮ እውሽ ለግዳ።